Mam iyamo to ni iteku da. Iteku mano pi gwoko lemo lobo yo. Epone amene romo donyo kede mano gwoko cam. Kede idwe me lia, idwe me mo doko gini mo bedo dok icame sa di di di. Imo bedo cingi, e tamo rieno cinge i iteku. Lietu ni i iteku paka di mama ara da odwogo di ko kwanyo cam i iteku. Di doko muro negi. Pi idwe tie, ajo tie jo cunygi. Di bo wako dok i kom munyo ca, pi munyo ca udo lwongo be egoba. Egoba do, mam egoba. Adwong. Be pi kito goba en kede i lobo ca. Di okot cwake, omio ko cako de be egoba, munyo egoba. Egoba ino. Kita en nying munyo nono ino. Eba. Pi nat ngatamoro romo yamo be, be do udo munyo nono. Amo gineni lobo ca, olwonge be nyo? Egoba. Olwonge en be egoba. Pi ara kita me ogobe kede i lobo, di okot lwoke i besen doko cwake. Eba. Do bala na pien to awinyi kare go ba be mam udo tot nyogini go. Ani kede okuti da atot. Do jango ca konyo tiengi be nyo kede okuti go? Udo tie amuka me udo gi ngapo. Da amuka ma ango angeo i kare ma asenya, me ada audo kede papa nango di ngapo. Olwonge be kalabanda. Kalabanda. Ee, kalabanda ino. Amuka do nyo igo? Amuka no, amuka me ocweo yat. Yat ebao. Ee, bao amo opao di pwot, di cil. Di olonye lia da ngeo be ara osuto nyo iye, ara osuto nyo iye. Do kalabanda na nango lia ngeo be, ara abaka wan me Kumam oudo pore geno ngapo kalabanda na esawa. Pi dwoko wa i tok i Kokumam. Eba. Etimere moya kalabanda, mi ngatamoro cwene kalabanda. Akalabanda. Akalabanda, engape wa akalabanda. Bobo jo ma tekerin, ee? Jotel ma tekerin mi buku yo udo pore gi da ngapo kalabanda. Kalabanda. Dwoko wa i kop wa i tok. Ee, poono wiwa. Ee, kete poono wi moce, to watimo. Pore king'ap kalabanda. Eba. Do na awinyo be olwonge be nyo, arwanda ginigo. Arwanda man tien motoka amo okelo nyoro. Kur munyo imiegwa me malo gi. Mam udo lwongo gi be arurumatale. Be arurumatale. Epido ipong ba. Mano do nyemo ne nyuto ne nyuto be mago do gi wa do tot. Arurumatale ka romo. Ara do leptes be ruruma. Do wan do yamo be eromo do kago di di di. Eromo do de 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 de. Omio lwonge be arurumatale. Romo do kago di di di. Apwoyo sana, adwong, sana. Ingeo, bedo kede jo adongo bala wun mio wan da idwe atino kede jo adongo da wigi owil poyo iko yamo be, a, kara udo otie wun kede jame atot sana me tok wa. Angeo kede kare aromo bobo bino komi, iko yamo ne wa kop atot amako tok. Apwoyo sana ngirikino kede. Wan da apwoyo twatwal. Yamo ne wa pi sa bega mago. Pi mino wa woto kope me ariki seka na orwenyo idot komi. Eba. Ango apwoyo twatwal do bobo jo winyo da. Komo medenu kono amako kop wa me tok. Wan mono gal cen. Do kara kuro wac be gal wan ni mio jo lanyo wa. Di diko yamo be cako ringo en alia tino. Cako ringo lia. Wan da otie nga? Wan i jogo miero olany jogo. Ateno.